Rospai block dok, henno kalang ngo gídung silo Kareng dolung sopé, aru Kareng dolung sop gínam karon dokko namlo, Sarigaon bokké Poken Pegu ké omé yokkang émdak, aru bík ida alpoti so, raro dungai émdak, idokké yokkang émdak, Rampilang ajjoko bulu kolok interview langka bíkké érang, so pang, gupura log log ngo léngkan di bulu sesta iyé. So pan finally ngo henti rogo okum sopé, ajjo ngo gísang yé, nolu interview lakma sesta iyé, kali hen do video katil lulang. Finally. Mising réngam, ngo Rospai block dokké kumrík sudung. Assa, finally nom silo ríksula airupé ailu, nok omé okoi dungai émna tatpo aroi. Okolok yokkan kindané dolo? Assa, mane Segom man. Assa, kona la édílo yokkan kinpurang? Mane, édílo yokkan, bar édin ki kam sil? Honibar. Édin ki kam sil? 14 dinko. Keita boja yokkan kindané? Assa. Su mane nokké police pokakon okai bikané? Assa noluk, assa noluk korap sékai ene age pise sékai gítil durang né? Assa bík amin no kindané? Ngoluk dolung gokdona kulai émna goknamdé gokdo, horokké asol amin dém. Babu émna gokka. Assa. Orokké nolu silokkom na madan konédok bikhoyé? Sukam marang konédok bikhoyé. Konédém appíngé yokkai émna, malangku émna appíngé madubong na. Assa. Waju appíng idang émna madubong na. Konédok bikhoyé ajjoko kindak mílo lubitépém. Ngoin Konédok bikhoyé dukarman dukar nama. Konédé ngoi dé bíro okumé. Assa. Mo kaiyé. Konédé jeniba begal kotilo mo komna gíríksula emahko dumai, emah bhitorote konédé jeniba, Ingraji 29 tarikhe, robibare, yumé ra pinsa pindo gélam kangkano yugé pagéla. Ro ayirdo jeniba 6ta, 7ta man bojat. 6ta man bojat aru konédé okum sokké yokkang. Assa. Yokla okum mane idé oko, okum mane idé dolung okkon? Idé ngolu Kareng dolung sokké. Kareng dolung sokké yokkang. Ene keita boja yokkang? Yumé émna dhoribo pari aru 6ta, 5ta bhitorote aru sékoin kinpo lato mane. Assa. Édém pigalok konédé silo din hisape 14 dinko ikabong, 14 din sokko jeniba humutto eku nopuar karone. Ngolu giyati appíngé bondhu borgok mane ngok phalor pora kumpa sudung. Assa. Sékai okolailo kanggom sin ngolu photo jugedi appíng kolok kolok kaidung. YouTuber jugedi ain. YouTuber jugedi, aru sékai okolai kanggom sin da, ngolu gidé phone number sokko jate ngolum oti hunkale jugajugtu dibor karone ngo phalor pora dém ong ludung. Assa. Ene nolu beleg bebosta ngoluk TMPK, MMK okai molu ikané ene VDP, CDP ém? VDP ém jonaitak, rok ngok dolung okai jitu unnoyon committee hobhapoti lokko sin lutadtak, rok aru ngoluk dolung sok hongothon jitu dayitto duné, buari ékkém sin ngo dayitto duné clear ém sin lutar lale ta. Assa. Orok kai bí ajjo lubiyén. Dolung hisap. Dolung hisape jeniba idé sin ngok érang é. Gotike appíng répé marum marum sula sékai pado mílo idé khobor ém bibilang na kumpa dung. Assa, assa. Thank you. Orok Rupanjali ké bíkké batana wam dak aru bíkké batana katsoko ngolu interview lai aru bí interview ém tadpolai. Ko piraga? Bík ané pirag. Bík bikhoi ajjoko kindang né no? Ngo mung ané ngo bírmé dungai. Assa. Okolo dungan? To kara dungai. Yokkané. Yokdané kai su yok, gíkang émna sin wo ma bona. Édílo yokkan? Honibar yokkan. Honibar, silo keidinko ikabon né? 14 dinko ikabong. 14 dinko ikabong. Orok ké bík bikhoi okai lu ene yokla su nolu kam. Su nolu maka tonggo bila déré ba kumdík sudung, ngolu déré ba ram nolu tonggap gé lo kai lagi na. Rons block sop né. Assa. Aira Rupanjali nanya pa sudung, orok nok éré okkom na luyén su, Rupanjali bikhoi ajjoko lubiyén? Ngo bík nanyi na. Orok silo 14 dinko ikabong yoknam ké kobor sin pamang. Ami lo dukkang pa sin, aram pa sin ami dukkang na kobor dém pamang. Assa, sikang émna sin kobor pamang na? Sikang émna sin kobor dém pamang. Orok nolu su okkom na madan ene bík bikhoi, kapé émna masudan su? Bík bikhoi nolu aru ai. Aja malen mabilangku émna ngolu. Hongothon malen bilangku émna nolum kumpa sudung na, jeriten na mabilangku émna. Assa, assa. Malen bilangku émna. Baru nolu su mane kapéyén tani ako yokdo dopé, mímbír ako yokdo dopé, érang mé panam asodé? Assa. Okko no? Rupanjali yayo ngo. Yayo, rokko nok nati dé yokla su no kam madan atak lubiyé. Ngo nati dé ngo yokla yokdo dokké donamu kamang tínamu kamang, dodaggom sin ngo dopo kamang, tídaggom típo kamang. Assa. Ngaja dok usanam é. Assa. Gaki dok kai dokké. Usanam é. Nolu ngo dok kangkanpé ngok nati dém. Ma, okolai pado mílo mane nau bilangku. Ngo kumpang la ngo ko kobor ko lubilangku. Assa. Do idém tan okai mílo ngo misial énda. Assa, ayo. Rupanjali Pegu yokkang na nolu okkom na madan dolung simo hisappé? Ngolu su dolung simo hisappé malentéku émnam é runa konéng kabaden mímbír konéng yong moenem na. Assa, assa, no okko dolung yokkang kindané? Kareng dolung to yokkang na tolo dungai. Assa, assa. Gurachi koro Minakshi émtang. Nolu pamang na mane. Sikang isong, turkang isong, kobor dém pamang rampil. Appíng malentéku émna ludung na. Nungai pé, aru Sarigaon pokké Poken Pegu ké omé, bíkké érang ngasodlo poridung, aru é ngasod dém udar inam légapé video dém bonaidung, aru sékai pado mílo video sém aru lomna share ram, aru description lo number ém likbi loyé, aru okai pa mílo lomna contact lang, sém Mising réngam, next video.